ሰላም፣ ከመይ ትጸንሑ ክቡራት ተኸታተልቲ? ነዚ ሰዓት ዝሓረናዮም ሓጸርትን እዋናውን ዝበልናዮም ዜናታት ሒዝናልኩም መጺና ኣለና፣ ንኽትከታተልና ድማ ንዕድም። ፈረንሳ መስከረም ንሃገረ መንግስቲ ፍልስጤም ወግዓዊ ኣፍልጦ ክትህባ ምዃና ፕሬዚደንት ኢማኑኤል ማክሮን ገሊጹ። በዚ ድማ ኣባላት ጉሩፕ ሸውዓተ ዝኾና ሃገራት ኣፍልጦ ዝሃበት ቀዳመይቲ ሃገር ክትከውን እያ። ማክሮን ናብ ኤክስ ኣብ ዘርግሖ ጽሑፍ፣ እቲ ወግዓዊ ኣፍልጦ ኣብ ኒውዮርክ ኣብ ዝካየድ ኣኼባ ሓፈሻዊ ባይቶ ሕቡራት ሃገራት ከም ዝግበር ገሊጹ። ኣብዚ ግዜ እዚ ቀዳምነት ዝወሃቦ ኲናት ቃዛ ከኽትም ምግባርን ህይወት ሰላማውያን ሰባት ምድሓንን እዩ። ሰላም ምስፋን ይከኣል እዩ። ተኹሲ ብቕልጡፍ ደው ክብል፣ ኩሎም ጅሆ ዝተታሕዙ ሰባት ክፍትሑ፣ ከምኡ እውን ዓብዪ ሰብኣዊ ሓገዝ ንህዝቢ ቃዛ የድልየና ኣሎ ክብል ጽሒፉ። ሰበ ስልጣን ፍልስጤም ንውሳነ ማክሮን ብሓጎስ ክቕበልዎ እንከለዉ፣ ቀዳማይ ሚኒስተር እስራኤል ቤንጃሚን ኔታንያሆ ድሕሪ እቲ ብ7 ጥቅምቲ 2023 ኣብ እስራኤል ዘጋጠመ መጥቃዕቲ ሓማስ ንግብረ ሽበራ ዝሽልም ስጉምቲ ኢሉ። ጸሓፊ ጉዳያት ወጻኢ ማርኮ ሮቢዮ፣ ኣሜሪካ ንኣዋጅ ማርኮ ሮቢዮ ብትሪ ትነጽግ ድሕሪ ምባል፣ እቲ ውሳነ ሓላፍነት ኣልቦ ክብል ገሊጽዎ። ጉጅለ ሸውዓተ ዓበይቲ ኢንዱስትሪያውያን ሃገራት ዝሓቖፈ ኮይኑ፣ ፈረንሳ፣ ኣሜሪካ፣ ዓባይ ብሪጣንያ፣ ኢጣልያ፣ ጀርመን፣ ካናዳ፣ ጃፓን ዘጠቓለለ እዩ። ማክሮን ብሓሙስ ኣብ ኤክስ ኣብ ዘርግሖ ጽሑፍ፣ ኣብ ማእከላይ ምብራቕ ፍትሓውን ነባሪ ሰላምን ንምፍጣር ብዘለዋ ታሪኻዊ ተወፋይነት፣ ፈረንሳ ንሃገረ መንግስቲ ፍልስጤም ኣፍልጦ ክህብ ወሲነ ኣለኹ ክብል ጽሒፉ። ሓማስ ዕጥቁ ክፈትሕ፣ ውሕስነት ክህብ፣ ሰላም ክነውሕስ፣ ንቓዛ ዳግማይ ክንሃንጻ ኣለና። ኣብ መወዳእታ ሃገረ ፍልስጤም ክንምስርት ኣለና። ግብራዊ ክኸውን ከም ዝኽእል ክነረጋግጽ ይግባእ። ኣጽዋር ክትፈትሕ እንተተስማዕሚዓን ንእስራኤል ምሉእ ኣፍልጦ እንተሂባን፣ ኣብ ማእከላይ ምብራቕ ኩሉ ሰብ ውሕስነት ንኽረክብ ክሕግዝ እዩ፣ ካልእ ኣማራጺ የለን ክብል ማክሮን ጽሒፉ። ማክሮን ብተወሳኺ ንውሳንኡ ዘረጋግጽ ደብዳበ ንፕሬዚደንት ምምሕዳር ፍልስጤም መሓመድ ዓባስ ኣተሓሒዙ ልኢኹ። ምክትል ዓባስ ዝኾነ ሑሴን ንኣዋጅ ማክሮን ኣብ ዝሃቦ ምላሽ፣ እዚ መርገጺ እዚ ፈረንሳ ንህጉራዊ ሕጊ ዘለዋ ተወፋይነት፣ ንመሰል ርእሰ ውሳነ ህዝቢ ፍልስጤምን ምቛምን ነጻ ሃገርናን ንእትገብሮ ድጋፍ ዘንጸባርቕ እዩ ክብል ንማዕኸናት ዜና ኤኤፍፒ ሓቢሩ። ብኻልእ ወገን ናታንያሁ ኤክስ ኣብ ዘርግሖ ጽሑፍ፣ ፕሬዚደንት ማክሮን ድሕሪ እቲ ብ7 ጥቅምቲ ዝተፈጸመ ቅትለት ኣብ ጎዳኒ ተልኣቪቭ ንእትርከብ ፍልስጤም ኣፍልጦ ንምሃብ ዝተወሰነ ውሳነ ብትሪ ንኹንኖ ክብል ጽሒፉ። ኣብ ከምዚ ዝበለ ኩነታት እትርከብ ሃገረ ፍልስጤም ንእስራኤል ንምጥፋእ እምበር ኣብ ጎደና ኮይና ብሰላም ንምንባር ኣይኮነን። ግልጺ ንኹን፣ ፍልስጤማውያን ኣብ ጎኒ እስራኤል ሃገር ኣየድልያን እዩ። ኣምሳያ እስራኤል ትቃወም ሃገር እዮም ዝደልዩ ክብል ናታንያሁ ወሲኹ ገሊጹ። ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣብ መፈለምታ እዚ ሰሙን ኣብቲ ንኣዋርሕ ወጥሪ ሰፊንዎ ዝጸንሐ ዞባ ደቡብ ትግራይ ኣድማ ብተና ፖሊስን ሰራዊትን ብምውፋር ለውጢ ኣመራርሓ ምግባሩ ስዒቡ ሓያል ሻቕሎት ፈጢሩ ይርከብ። ጀነራል ታደሰ ወረደ ብ22 ሓምለ 2025 ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ድማ፣ እቲ ናይ ምምሕዳር ለውጢ ቀጻሊ ሓደጋታት ትግራይ ንምግታእ ብዝብል ብሰላማዊ መንገዲ ዝተኻየደ ምዃኑ እኳ እንተገለጸ፣ እቲ ተግባር ንህዝቢ ካብ ምቑጣዕ ሓሊፉ ናብ ካልእ ኩነታት ከየምርሕ ተሰጊኡ ኣሎ። ብሰኑይ ምሸት ካብ ሰዓት 3:30 በቆጻጽራ እቲ ከባቢ ናብ ከተማ ማይጨውን መኾንን ኣድማ ብተናን ፖሊስን ምስ ተዋፈሩ፣ እዚ ሓይሊ ኣብ ከተማ ማይጨው ንዝርከብ ዋና ቤት ጽሕፈት ዞባ ደቡብ ትግራይ ኣብ ዝተቖጻጸረሉ እዋን፣ እቲ ዝነበረ ምምሕዳር ኣብቲ ከተማ ዝነበሩ ውዳበታትን ከባብያዊ ዕጡቓትን ንማይጨው ገዲፎሞ ናብ በረኻ ከም ዝወጹ ነበርቲ ገሊጾም። ኣብታ ከተማ መንግስታዊ ኣብያተ ቤት ጽሕፈት ተዓጽየንን ኣገልግሎት ይህባን ከም ዘየለዋን ድማ ነበርቲ ገሊጾም ኣለዉ። ኣብ ከተማ ማይጨው ኣፍን ኣፍንጫን መሸፈኒ ዝገበሩ ዕጡቓት ብበዝሒ ክንቀሳቐሱ ከም ዝተረእዩ እውን ይሕብሩ። ከም ሓበሬታ ነበርቲ ከተማ ማይጨውን መኾንን ካልኦት ከባብታት እቲ ዞባን ነዚ ክስተት ስዒቡ ህዝቢ ኣብ ከቢድ ሓደጋ ሻቕሎትን ከም ዝርከብ ድማ ገሊጾም ኣለዉ። እዚ ምምሕዳር ናይ ምእላይ ስጉምቲ ንህዝቢ እቲ ዞባ ዘቖጠዐ ኮይኑ ኣሎ። ብኻልእ ዜናና ድማ፣ ኣብ መንጎ ወታደራት ታይላንድን ኮሎምቢያን ብዘጋጠመ ግጭት 12 ሰባት ከም ዝሞቱ ሰብ መዚ ታይላንድ ገሊጾም። እዚ ጎንጺ ኣብ መንጎ ክልቲኤን ጎረባብቲ ደቡባዊ ምብራቕ እስያ ንልዕሊ ሓደ ክፍለ ዘመን ዝጸንሐ ናይ ዶብ ምስሕሓብ ዝወለዶ እዩ። መብዛሕትኦም እቶም ዝሞቱ ሰላማውያን ሰባት ኮይኖም፣ ኩሎም ካብ ሰለስተ ኣውራጃታት ታይላንድ ከም ዝኾኑ ሰራዊት ታይላንድ ሓቢሩ። ብተወሳኺ እውን ሓያለ ሰባት ከም ዝቖሰሉ ገሊጹ ኣሎ። ኮሎምቢያ ድማ ዝኾነ ጉድኣት በጺሕዋ እንተኾይኑ ዛጊድ ኣየረጋገጸትን። ክልቲኦም ወገናት ትማሊ ኣጋ ምሸት ተኹሲ ተለዋዊጦም። እቲ ተኹሲ ድማ ቀልጢፉ ተጋዲዱ፣ ታይላንድን ኮሎምቢያን ናብ ሓንቲ ቁሸት ታይላንድ ሮኬት ብምውንጫፍን ኣብ ሓደ ሆስፒታል መጥቃዕቲ ከም ዝፈጸመትን ከሲሳ። ታይላንድ ብወገና ኣብ ወታደራዊ ዕላማታት ኮሎምቢያ መጥቃዕቲ ኣየር ከም ዘካየደት ድማ ገሊጻ። ታይላንድ ንኹሎም ኣብኡ ዘለዉ ዜጋታት ክወጹ ድሕሪ ምሕባራ፣ ምስ ኮሎምቢያ ዘለዋ ዶብ ዓጽያቶ ትርከብ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ፣ ኮሎምቢያ ምስታ ካብ መጠን ንላዕሊ ሓይሊ ተጠቒማ ኣላ ኢላ ዝኸሰሰታ ታይላንድ ዘለዋ ዝምድና ኣሕርፊፋቶ ኣላ። ክልቲኤን ሃገራት ኣብ ጥቓ ዶብ ዝርከቡ ዜጋታት ካብቲ ከባቢ ክወጹ ከም ዝሓተታ ተገሊጹ ኣሎ። ካብቲ ከባቢ ክወጹ ከም ዝሓተታ ተረጋጊጹ ኣሎ። ናይ ዓይኒ መሰኻኽር ድማ ጽዑቕ ውግእ ከም ዝተጀመረ መስኪሮም። ብኻልእ ዜናና ድማ፣ ሚኒስተራት ጉዳያት ወጻኢ ኤርትራን ስዑድ ዓረብን ናይ ቴሌፎን ርክብ ኣካይዶም። ትማሊ 24 ሓምለ 2025፣ ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኤርትራ ኣቶ ዑስማን ሳልሕ ምስ መዘንኡ ስዑዳዊ ሚኒስተር ብቴሌፎን ርክብ ኣብ ዘካየድሉ፣ ኣብ ክልተኣዊ ዞባውን ህሉው ምዕባለታት ኣተኲሮም ዘትዮም። ብኻሊእ ዜናና ድማ፣ ሃገራዊ ሓይሊ ኣምሓራ ፋኖ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ብልጽግና ዘመዝግቦ ዘሎ ዓወት መዘና የብሉን። ኣቐድም ኣቢሉ ሃገራዊ ሓይሊ ኣምሓራ ፋኖ ኣብ ምዕራብን ምብራቕን ጎጃም ኣንጻር ሰራዊት ፌደራል ሓያል ግጥማት ከካይዱ ቀንዮም ኣለዉ። ሓይልታት ፋኖ ኣብ ውሽጢ ሰለስተ ሰሙን ዘይመልእ ግዜ ካብ 34 ወረዳታት ክልል ኣምሓራ ልዕሊ 50 ግዜ ውግኣት ኣካይዶም ኣለዉ። እዚ ውግእ 1434 ዝኾኑ ወታደራት ስርዓት ብልጽግና ክሞቱ እንከለዉ፣ ልዕሊ 500 ድማ ተማሪኾም። ኣስታት 1000 ዝኾኑ ድማ ብወለንትኦም ብጥርኑፍ ናብ ሓይልታት ፋኖ ምጽንባሮም ከፍልጡ እንከለዉ፣ ኣብ ሰዓት ተዘራራቢ ኮይኑ ዘሎ ጉዳይ ድማ፣ ገለ ኣሃዱታት ሰራዊት ፌደራል ፈጺመን ምድምሳሰን እዩ። ሃገራዊ ሓይሊ ፋኖ ኣምሓራ፣ ዕላምኡ ንምብራቕን ጎጃምን ኣጥሪኻ፣ ናብ ሽዋ ብምሉእ ዓቕምኻ ምጥቃዕ እዩ። ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኮይኑ ካብ ሽዋ ክመጾ ዝኽእል ተቃውሞ ክጻወሮ ኣይከኣለን እዩ። ናይ ቅድሚ ሕዚ ስርዓታት እውን ውድቀቶም ኣብ ሽዋ እዩ ዝዛዘም ነይሩ። ብተወሳኺ ድማ ኮነሬል ኣበራ ኣዝናው ናብ ፋኖ ተሓዊሱ ኣሎ። ኣብ ሰራዊት ኢትዮጵያ ተሓባባሪ ወታደራዊ ስርሒት ዝነበረ ተወላዲ ኣምሓራ ኮነሬል ኣበራ ኣብ ምዕራብን ምብራቕን ጎጃም ኣንጻር ሰራዊት ፌደራል ሓያል ግጥማት ከካይድ ዝቐነየ ናብ ፋኖ ተጸንቢሩ ኣሎ። ሎሚ ድማ ብፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ተጸውዐ ህጹጽ ኣኼባ እቲ ቀዳማይ ጉዳይ ኣምሓራን ፋኖን ኮይኑ፣ እቲ ካልኣይ ድማ ጉዳይ ትግራይን ህወሓትን ውዕሊ ፕሪቶርያን እዩ። እቲ ሳልሳይ ድማ ኤርትራን ጽምዶን ኮይኑ፣ እቲ ራብዓይ ድማ ኦሮምያን ተቓወምቲ ዕጡቓትን ምስ ብዙሕ ዝርዝራት ተላዒሉ፣ ሓንቲ ነገር ከየፍረና ኩሉ ፋሕ ኢሉ፣ ዓይኖም ክናቐሩ ውዒሎም ኣለዉ። ኣብ መወዳእታ ድማ ብሓንቲ ነገር ተስማዕምዑ ኮይኖም፣ ኤርትራን ወያነን ተሓጋጊዞም ክወግኡና ደልዮም ኢልና ሓንቲ መራር ኣውያት ንፈኑ ተባሂሎም ኣለዉ። ስርዓት በሻሻ ኣብ ወታደራዊ ዘጋጥሞ ዘሎ ፍሽለትን ስዕረትን መብዛሕትኦም ተወለድቲ ኣምሓራ ናብቲ ናይ ፋኖ ሓይሊ ይጽንበሩ ከም ዘለዉ እዩ ዝሕበር ዘሎ። ቀጺልና ኣብ ናቕፋ ፕረስ እውን ወጺኡ ኣሎ። ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኣብ ዝርከብ መደበር ፖሊስ ጆሞ ቃሊቲ ብዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ቦምብ ሓያለ ፖሊስ ከም ዝቖሰሉ ይሕበር ኣሎ። ስለዚ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ትቕመጡ ኤርትራውያን ጥንቃቐ ክትገብሩ በዚ ኣጋጣሚ ኣይተምስዩ፣ ከምኡ እውን ብእዋኑ ገዛኹም ከምኡ እውን ኣብ እኩብ ዘለዎ ምንቅስቃሳትኩም ደረት ክትገብሩሉ በዚ ኣጋጣሚ ቀጻሊ ጻውዒት ከነቕርብ ጸኒሕና ኣለና። እዚ መጥቃዕቲ ዝተፈጸመ ሓላፍነቱ ዝወሰደ ወይ ከዓ ምንቅስቃስ ይኹን ዝኾነ የለን። በዚ ኣጋጢሙ ዘሎ ከዓ ብዙሓት ፖሊስ ከም ዝቆሰሉ፣ ገለ እውን ከም ዝሞቱ እዩ ዝሕበር ዘሎ። ኣብ ቀጻሊ ከም ኩነታቱ ከነቅርበልኩም ኢና ይብል ናቕፋ ፕረስ። ኣብ ናቕፋ ፕረስ ከይድኩም እውን ክተንብብዎ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ። ምስናይ ቅሬታ ተቋሪጹ ጸኒሑ። ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኣብ ዝርከብ መደበር ፖሊስ ጆሞ ቃሊቲ ብዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ቦምብ ሓያለ ኣባላት ፖሊስ ከም ዝቆሰሉ ይግለጽ ኣሎ። ኤርትራውያን ኣብ ምንቅስቃሳትኩም ቁሩብተይ ጥንቃቐ ክትገብሩ ብምባል ናቕፋ ፕረስ ዘውፅኦ ሓበሬታ ኣሎ። ከምኡ እውን ኣብ ናይ ኣምሓርኛ መደብ እውን ኣብ ዝተፈላለየ ማሕበራዊ ሚድያታት ናይ ኢትዮጵያ እውን ይወፅእ ኣሎ። ስለዚ እዚ ኩነታት ናይ ኢትዮጵያ ከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም ኢኹም። ብሕልፊ እቶም ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘለኹም ኤርትራውያን ጥንቃቐ ክትገብሩ፣ ንዚ ኩሉ ዝወፅእ ዘሎ ሓበሬታታት ከዓ ንሕና ከም ኤርትራውያን ነንሕና ሼር ብምግባር ነቲ ዘይፈለጠ መታን ንክፈልጥ ምንቅስቃሳትኩም ደረት ክትገብሩሉ በዚ ኣጋጣሚ ፃውዒትና ነቕርብ። ናብቲ ዝቕፅል መደብ። وهي إريتريا برضو حتى في الحرب دي هي الدولة الوحيدة في العالم، اسمع الكلام ده كويس. إريتريا هي الدولة الوحيدة في العالم التي تعتبر علاقتها بالسودان علاقة استراتيجية، ما بتحكمها مصالح أبدا. ما براهنوا على مصالح في السودان وفي وحدة السودان أرضا وشعب. ما في دولة بتعمل كده إلا إريتريا. إريتريا دي هي ذات السودان، يعني إريتري ده، السودان ده بالنسبة له بالسودان، ما في زول يهبشه. ما كويس كعب، ما عندك به شغلة، ودي العلاقة المفروض تكون بين الشعوب حقيقة. طيب، إريتريا هي الدولة الوحيدة اللي قررت من بدري جدا أنها حتدافع عن السودان بقواتها، بجيشها، بكل فصائله، بلا مقابل. ده كلام كله قرارات فردية، unilaterally. Eritrea has decided unilaterally to defend Sudan in this destructive war. This world war against Sudan, Eritrea is the only country that decided to stand for Sudan and with Sudan, defending its territory and its people and its resources. It is unilateral, without any agreement, without any benefits that they are going to earn or going to collect from this strong stand. And that's why today in May 24th, and it is Independence Day, we congratulate